Manya Aluh, Manya Aluh. Kita nih anu, kalo parak, kalo anu sudah tahun 2020. Ikam, kita kilas balik nah, maingat nang bahari. Kejadian nang paling ikam ingat nah, apa nang membekas di hati ikam? Ada ai, ada ai aku jua peristiwa nang paling membekas jua di hatiku. Ada aja. Pasti ada kita nih. Aku ada, ikam, dua buting. Peristiwa nang aku sampai ingat haja lagi, dua buting. Pertama, maangkat HP abahnya Basnah aku. Ngarannya tuh Madi, kuangkat ai. Halau, jaku. Kalinya halau, jar. Eh, jaku. Madi, kenapa suara bibinian? Halau, jaku. Ikam siapa, jaku? Ulun Laila, jar. Apa, jaku? Bung banar ngini. Madi nang apa ngini, Laila kalinya. Terus kupicik, matii ngini. Hir, sabuting. Hiduplah sabuting lagi. Ada nah aku nang paling asa sangkal banar hatiku nih. Abahnya Basnah garing, kala garing, HP ini bahantang ai. Aku nih kada handak jua maanu-anu. Kada suah jua aku mancik-cik HP laki ni, inya anu aja loh. Itu sakalinya babunyi tang apa, tang ada aku handak mancik. Sakalinya baya aku buka, aku ingat haja lagi nomor mantannya tuh. Mantan abahnya Basnah tuh. Itu tarus, itu-itu haja nomornya. Jadi ingat jua. Sakalinya baanu, nah, SMS masuk. Lagi apa nich? Nich, jar, uma jar aku, menulis nang kaya itu. Lagi apa nich? Pakai CH. Uma, muarnya aku, si bungol nih pulang, jar aku, maharu-haru. Aku cak kada taingat laki garing, cak-cak HP itu. Langsung pecek bloker, bloker. Tablokir dah si bungol. Kada taganang laki garing lah. Ambil, toko tok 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 HP itu. Ada jua aku kejadian nang maulah aku nang asa terhina tuh dalam hidupku nih. Lawan mantan bahari. Barang ai mantan nang mana kaleh, ngaran payu nih. Halau, jaku. Menelpon anu nih. Jadi halau, halau, jar. Siapa nih, jar? Uma, jaku, siapa nih, bungol banar. Kada disimpan nomor ai, nomor saurang kada disimpan nah. Nang kaya apa harga diri saurang nih? Rasa dicabik-cabik hatiku nih, kam, Manya Basnah ai. Han itu aku paling dalam hidupku nih, ngitu pang sabuting. Sabuting lagi kejadian han bahari, kan handak maantar anak sakulah, kalinya jam setengah delapan babunyi HP. Wayah aku baca, eh, Kak, jar, sudah tulak kah bini Pi, jar. Uma, jar, tulisan kaya kakanakan wahini jua, bini Pi, diri tuha. Han babiniannya nang ngitu-ngitu haja maudak nah. Kada sadar diri, kada sadar diri, diri tuha. Han mangganggu rumah tangga urang, han itu nang paling kuingat. Tapi han masih urang leh, nang ngaran sayang, bertahan haja masih. Han kumaafkan haja, kuanggap babiniannya nang gatal. Binian leh, Manya Basnah ai, mudah memaafkan tapi kada mudah melupakan. Kada mudah.